Pon, jhâ' ngabâs dron. Yâ, bâ'na mowan kèyaè. Embu' ghulâ nèka nyamana Martina. Kèng ajin di Siti Rahma, Ji Rahma kèya neng roma. Èngghi, mèskèn, Pak. Apèsa bi' eppa' ghulâ nèng sapopo, apèsa. Pottrana, yâ ana' ènra', mon pottrè kan embu' nyaè kan. Noro' embu' kabbhi. Ebu, ghulâ noro' ebu, noro' embu' kabbhi. Dhâddhi embu' ghulâ nèka single parent. Single parent. Malè bâk keren-keren sakonè' korang. Single parent. Kadhibi'ân rèkan. Èngghi. Kadhibi'ân. Kadhibi'ân. Dhâddhi noro' kabbhi. Ghulâ nèka mondhuk è Pondok Pesantren Nurul Jadid pètona 10 taon, mennastè lèbât. Ta' ngèrèm, tan. Kadhâng ngèrèm ghulâ tello bulân sakalèyan, kèng kèrèman tello bulân sakalèyan, nèka mon jhâ' èkakè ngèdhâ'â ta' cokop sabulân. Kèng enten ta' putus asa ghulâ. Lèsan-mèsan. Abâ' la bânnè poton kèyaè. Pas ta' ollè èlmo bâ' ka kamma. Kèng embu' ghulâ nèka, Ma', torè ghi, ta' langkong saporana. Embu' ghulâ nèka lebur bisa-bisan, ka Berbringin, ka Temporan. Sambi lè tanya'aghi, "Dâ' ka emma, dâ' Jati Sari, Nyaè?" "Èngghi." "Mènta du'a?" "Èngghi, Nyaè." "Napa?" "Ana' dhâddhi orèng paraddhu ka Allah, Nyaè." "Ta' toman mènta?" "Dhunnya, dhunnya ta' toman." Ghulâ ngèdhing dhibi', kan? Bân bâdâ kèyaè, bân bâdâ nyaè, ghânèka mon. Kèng asadhâka mon, makè ta' andi' asadhâka. Mon bâdâ rèng rasanan, mon rèng Jember kan bânnè ngoca' embu', "Iyu, iyu." Mandi kalambhi bâk mapan, yu. "Mapan, Lè'?" "Iyâ, yu." Maso' bâ' ka romana. Èbukka' bâ', bâghi bâ'. Èbâghi bâ'. Èngghi. Monolonga ghânèka. Bâdâ ghâlâdhâk rosak, perrèng ghâru nèng dhibi' ghâru, soro pogher. Pogher. Orèng tako' rèpot sè entar ka sabâ. Dhâddhi berarti, wajât, orèng lambâ' nèka ampo andi' na' poto sè bâkennèng abâs ghâru, na'. Yâ, ghellur, ghellur, kan. Masa' ta' dâ' iyâ, ya, nè. Ghâru apa? Fotona ngèr-sèngèran pèngghir jhâlân, ghâru. Ollèna barokana embu' ghulâ sè buta huruf, embu'. Asli buta huruf. Bhâsa Latin ta' tao, Arab ta' tao. Jhâ' bâdâ orèng maso' roma sakè' èoperasi. Ummi ghulâ adhâbu, "Anu, ro, Jong, maso' roma sakè', Jong." "Anapa, Bu'?" "Èkoperasi." "Koperasi." Èoperasi, ro, koperasi. Kèng orèngnga malolo, lebur abis-cabis, kor la bâdâ nyaè, kèyaè, cabis bhender, ngatorraghi obâng, tojjhuna sèttong, terro andi' ana' paraddhu ka Allah. Dâ' polè. Dâ' polè, ono. Sampè' sèdhâ ka'dinto bârâ, Rabu, arè Kemmès, sèdhâ Jum'at. Jum'at ghu-lagghu jhâ' mangkèn. Ummi ghulâ neggu' tanangnga ghulâ. "Cong, èngghi, ponapa?" "Engko' ruqyah, yâ." "Èngghi, pasèra sè aruqyah?" "Embana olok dhinna'." Ghulâ andi' emba nyamana Alimuddin. Ustad ghânèka. Bânnè kèyaè, ustad. Ustad è Kemuning, pondhuk Kè Munir. Soro dâ' enna'. "Ka anu, Man, ruqya'aghi ghulâ, Man. Ruqya'aghi, Man." Pas adhâbu, "Cong, bâri' obâng jârèya, Cong." Dâri soro